Shvngø̀mré mvshǿl dvtut tvle we tø taq kèní pàmvrà wvng nø tòìe. Dèni rá tiqkvt 500 mvsuq nvng 700 mvsuq rv̀m taq vl we shvngø̀mré rìò pvlaqcè dvng nvng ceng we dvtut tvlelv́m íe. Dvcv́ngcè tiq gǿ ílv́m rvtnø ang nø tiq nvng dvshv́rshì we shànshér pvlaqcè gvray yv́ng taq kèní ang shv́r shuqshì ràe. Dvshv́rshì bǿì we mèpvng nø Kristu svng kv́m bǿì we nvng wedø kv́m gǿ svng nø dvshv́rà we wa yv̀ngà. Inìgø mèpvng taq nø dvshv́rshìlv́m gǿ nø tiqnøng mvíni vninøng vlé dø dvcøpshì nø cà yv̀ngà. Angmaq kvt svng nø catechumens wa nø tø̄ yv̀ngà. Angmaq nø shvngø̀mré rì nvng ceng we kàrùrì svng rø̄shì nø cv̀nshì we shóngnøt kàrùrì svng rø̄shì nø cv̀nshìlv́m svra tiq gǿgǿ yv́ng taq cv̀nshì nø dvgǿ dvcøpshì yv̀ngì. Angmaq nø mìcà taq lúmlúnshìe. Inìgø shvrúng núngpà wàò dvngì nø rúngø̀m chø̀m vtv́nglvp svng vtshì yv̀ngì. Angmaq nø nv̀mnv̀m wa rvnaq tvng we shvngø̀mré rvcv́ngcè tvrà gvzà chvk we ang bvtúrì cv̀nshì yv̀ngì. Wervtø̀ shvngø̀mré taq mvyø̀ní cv̀nshìlv́m dvrá nvng cv́nrà we dvrá rì gv̀l yv̀ngà. Ang jǿngni rvcv́ngcè wáshìlv́m rì wa cv̀nshì lún yv̀ngà. Wedø dvrá gv̀lshì we nø mvnoqshì rìí dvshá dvré dvcø̄ we taq cv̄lshì lúnlv́m rvt íe. Tiqlup kv́mshì dvshérshì lúnlv́m rvt tvlu dvgǿshì we taq dvshérshì dv́ngshì bø̀ mèpvng nø nønggùn zì we Krisma kàgvp sakramentu lun yv̀ngà. Welòng vtóng dvrá svng nvmsvr lvp shvngø̀mré rìí akvt høq cà nò nø la ngòe. Nvmlat dvgvp taq nø dvshérshì mvyǿ we vsvng rì tvlu dvgǿshì dvgvp kàrvtø̀ taq ínìgø dvshérà yv̀ngà. Ínìgø mèpvng taq nø shànshér pvlaqcè shvni mvlashì ke lvbán vchuq nì taq dvshérà yv̀ngà. Weni høqshaq angmaqí cà yv̀ngà. Dvshérshìshaq vsvng rì nø tiq lvbán døp belaq móng gwàshì ràe. 500 mvsuq nv́mlat wal mvhøqò we rvtø̀ høqshaq nø cv̀mré rì gønshaq dang shvre dvké nø bøn we mv-vl kvt nø dvshérà we shvni mv-vl we íe. Nv́mlat mvsuq lv̀ngdø̀m rvtø̀ høqshaq shvrúng núngpà mìcà wàò we svng dvrøm lvngí dvrøm v́mpà v́m vnungò sórí wa yv̀ngà. Weshóngnøt v́m bóy wàò we svng agape wa nø tø̄ yv̀ngà. Mèpvng nø shvrúng núngpà mìcà svng vshv́ng tut taq shvrúng núngpà wa yv̀ngà. Nv́mlat dvgvp nø vkangpe angni taq wa shvrúng núngpà mìcà wàò we íe. 700 mvsuq nv́mlat wal høq vtna dvgvp wa shvrúng núngpà mìcà kàgvp svng vshv́ng tut taq mì vrv̀m wa yv̀ngà. Shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvle we tø taq taq shìnøng we nv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsv̀l lòng laq tuq daq.